大家平安, djavadjavay tucu a kadjamadjaman, na maki tjen a na sulivat. Saka tucu a kadjamadjaman, na uri tja supuin a kai nua Cemas, a imaza i tua Karatai, imaza i tua 2 sulatjan, imaza i tua 1 kayan, patje 10 a kayan. Pai ka 14 anga a cavilj, namaciur amen kati Panama a sema Yirusalim, sa nia ciurin uta ti Titus. Au na kilaing aken tua sinipakeljang nua Cemas a vaik a sema Yirusalim. Sa ke kiqaivuan a macidilj tua marka i sasusuan izua. Sa ku pasemalavi tiamadju tua anema ku sitjaucikecikel tua maljian nu caucauan a napenakalevaleva a kai. Tua inika sika makalavutan nua ku kinipusengsengan ka tjaisangas katua ku sengsengan a tucu. Azua na kiciur tjanuaken a ti Titus a Sira a caucau, ljakua inika inadilj tiamadju a pakicivi tua kisan nanguaq. Izua ki mapida a na misinzia a kitevelj a sema kiukai a uri pakicivi tiamadju a seman nanguaq. Aicu a tiamadju na kicakaw a kiteveljan a uri pacun tjanumun, a tua namakuda itjen a na masuqeceng anga a varung a na kiteveljan anga tua tjai Kilisitu, tua sisansansekauljan anga a mumalj tjanuamen, tjanumun. Pai, nuka palamu, inika nia kinipalaingan angata tiamadju, tua sika makamayan anga nua kaulidan a napenakalevaleva a kai tjanumun. Azua marka na makeljakeljang a i sasusuan, kumalji tua namakuda nua caucauan ka tjaisangas. Inika ken a semapazangal tua namaya tua zua. A Cemas inika na paretimaljimalji tua caucau. Au azua a namakakeljakeljang a caucau, neka nu sinipatjaumalj tua ku kai. Au saka inika amin, a pulingalingaw anga tiamadju tua pinaparangezan aken nua Cemas tua temaucikel tua napenakalevaleva a kai a pasa tua maljian nua caucau, a namaya angata tjai Pitiru, a pinaparangezan tua a temaucikel a pasa tua Yudaya a caucau. A Cemas a napapupicul tjai Pitiru sa sansekauljin anga a pasa tua Yudaya a caucau. Mavan uta a napapuvarung tjanuaken, sa ke sansekauljin anga a pasa tua maljian nua caucauan. Azua marka pinakaeluz nua kiukai a ti Yakubu, a ti Pitiru, a ti Yuhan. Kemeljang anga tua sinipusengsengan tjanuaken a napakisumalji sa kitiretir anga tjanuamen kati Panama. Kipakeljang tua sikatadjalan amen a selain tua tiamen a uri pasa tua maljian nua caucau, tiamadju a uri pasa tua Yudaya a caucau. Au sinikiaung niamadju tjanuamen, amin a kipaenetj tua namapaula a sinzia a pasa Yudaya. Au a namaya tucu mavan a ku kisamuljamuljain, aya kai nua Cemas, a imaza i tua 加拉太書的2章, 1到10節, a siniparaluai aravac a pasemalaw tjanuitjen, aicu a linautjan, tja pacunin anga gemalju, aicu a siniputarevan a tucu a kadjamadjaman tjanuitjen, a ki tjen a napulingalingaw tua tja kinalidjelan, a tja sikipusengsengan imaza i kiukai, a bukusi, a ciuru, a sicuzi, a kaiciu, a sinzia, a ki tjen a na seljenguaq i tua tja kinalidjelan a kipusengsengan tua Cemas. Aicu a napakalevaleva kai, a ki tjen a vaivaik a pasemalamalaw tua marka tja vetjek, tua marka tja ali, tua marka tja vetjek. A ki tjen a na papuljat tua tja varung, siniayaya nua Cemas, la tjen a na papuljat tua tja varung, papuljat tua tja picul, a ciuru sun, a sicuzi sun, a kaiciu sun, a sinzia sun, kisamuljai a mapuljat, la tjen a na kinsenay nua Cemas a palaulaw, a sinipavai tjanuitjen a sengsengan, la tjen a na papuljat tua tja zikang, tua tja varung, tua tja kinemneman, tua tja paisu, la ika na makalavutan na icu tja kinikacauan, tua tja saluan tua Cemas, a ika na papupicul tjanuitjen a mapuljat. Ka inuli. 賜人智慧的主上帝，祈求你幫助我們在是非不分、真假難辨的時代，能夠謹慎察覺 那些似是而非的輿論，並謹守自己藏在你的真理裡面。奉主耶穌的名禱告，阿們。Maljimalji, la tjen a na masilevan, tucu a tja kiniadavan, sianga tucu niciu la tjen a na pasusu tua zikang, a semukup, a paalay, a zemengel tua tja Cemas, a ika na pasemalaw. Maljimalji, 大家平安。